कई बिगाड़ियो उना हत्ती ने? उना कुतरा हुण को कई बिगाड़ियो? प्यारा दोस्त हुण, आप सबके इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। आपने ने हमने बचपन से लगन अभी तक एक कहावत सुनी कि हत्ती चले बीच बाजार, तो उका पे कुतरा भूसे भों भों, भों भों। उका पे कुतरा भूसे हजार। कई बिगाड़ दियो उना हत्ती ने उना कुतरा ना को? उना हत्ती ने उना कुतरा ना की जमीन की रजिस्ट्री करे ली, कि ओका यां जिमणो थो न उनके उन्हें जिमण नी बुलाया, कि उनकी मेर फाड़ ली उन्हें, कि ओका छोरा छोरी की सगई नी होन दी उना हत्ती ने? कई कर दियो उना हत्ती ने बापड़ा ने उना कुतरा ना को, कि वो कुतरा ना वो हत्ती जियाड़ी जाए म्याड़ी ऊपर भों भों, भों भों, भों भों। इनी बात पर विचार करियो तमने? नी करियो होगो। म्हने म्हारा गुरुजी से पूछी कि गुरुजी, इको कई मतलब होई है? तो म्हारा गुरुजी ने म्हारे बतायो कि उना कुतरा ना के उना हत्ती से तकलीफ नी है। उना कुतरा ना के उना हत्ती से तकलीफ नी है, न उना कुतरा ना की उन्हें जमीन की रजिस्ट्री करी है, कई भी उनको उन्हें नुकसान नी करियो। उना कुतरा ना का अगर सबसे ज्यादा तकलीफ है, तो वो हत्ती जब बाजार में निकले अने लोग उका हाथ जोड़े, "दादा राम राम, सेठ बा राम राम, जय गजानन, जय गणेश।" उना हत्ती का लोग हुण हाथ जोड़े, या नी देखाय उना कुतरा ना से कि हमार पर तो डंडा मारे, न इका हाथ जोड़े, इका से उना हत्ती का ऊपर भी कुतरा भूसे।